ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት ቃዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ግናም ብተ አኽባር ለሳዐት እቀርእ እግልኩም። ዲብ እቅሊም ግብለት እተ ህላ መራክዝ ክልኩል ማለ ዮም 23 ኦክቶበር በገብአ ፈሐስ አርበዕ መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ከም ጸንሐቶም ተአከደ። እሎም ተ ሐልፈየ አምዕላት እብ ገበይ ጥልቅት ምን አቶብያ ለአቅበለው መዋጥኒን ዲብ መርከዝ ክልኩል ሰንዓፌ ለጸንሐው ቶም። እሊ ክእና ዲብ እንቱ ለቫይረስ እንደ ጸንሐቶም እት እስብዳልያት እቅሊም ግብለት ወምግብ መራዕየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 14 መዋጥኒን እንደ ሐየው አስክ አብያቶም ሳርሐው። ምን እሎም ለ13 ዲብ እስብዳልያት እቅሊም ግብለት ለሐቴ ዲብ እስብዳልየት እቅሊም ምግብ መራዕየት ገብእ እግሎም ለጸንሐው ቶም። እብ አሳስ እሊ ዲብ ኤርትርያ እብ ዓመት ብዝሒ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን አስክ እለ ዮም 461 ባጽሕ ህላ። ምን እሎም ለ405 እበ ገብአት እግሎም መራዕየት እንደ ሐየው ምን እስብዳልያት ለሳርሐው ዲብ ገብኦ 56 አስክ እለመ እት እስብዳልያት ህለው። ዲብ ማይ ነፍሒ ለህሌት ኩልየት ሀንደሰት ወቴክኖሎጂ ውቁል መአሰሳት ተዕሊም ኤርትርያ ቀዋኒን መዳፍዐት ኮቪድ 19 እብ አሳስላ ወድዩ ለህላ ዓደት መድሐራት 13 ደውረት ዮም 23 ኦክቶበር 366 ደረሳ እብ ዲግሪ ወዲፕሎም አድሐረት። ተፋሲሉ ምን መሐመድ እድሪስ መሐመድ። ዲብ ማይ ነፍሒ ለህሌት ኩልየት ሀንደሰት ወቴክኖሎጂ፣ ውቁል መአሰሳት ተዕሊም ኤርትርያ፣ ቀዋኒን መዳፍዐት ኮቪድ 19 በአሳስላ ወድዩ ለህላ ዓደት መድሐራት፣ 13 ደውረት ዮም 23 ኦክቶበር 366 ደረሳ እብ ዲግሪ ወዲፕሎም አድሐረት። እብ ደረጀት ዲግሪ ለትደሐረው 129 ደረሳ እብ መጃላት ሀንደሰት፣ ዕሉም ቀመም፣ ሀንደሰት ኮምፒተር፣ ሀንደሰት ተዕዲን፣ ሀንደሰት ስናዐት መዓድን፣ ክምሰልሁመ ሀንደሰት ዕሉም በሐር ቶም ተዕሊሞም ለአትመመው። እብ ዲፕሎማ ለትደሐረው 237 ደረሰ ህዬ እብ መጃላት ቴክኖሎጂ ኩምያ፣ ቴክኖሎጂ ኮምፒተር፣ ቴክኖሎጂ ሸበካት ኮምፒተር፣ ቴክኖሎጂ ብናእ፣ ቴክኖሎጂ ስታት ወተክጢጥ፣ ቴክኖሎጂ እትሳላት፣ ቴክኖሎጂ ካህረበት፣ ቴክኖሎጂ ኤለክትሮኒክስ፣ ቴክኖሎጂ መክነከት፣ ቴክኖሎጂ ተላጃት፣ ቴክኖሎጂ ተዕዲን፣ ክምሰልሁመ ቴክኖሎጂ ዕሉም በሐር ቶም። ዐሚድ ናይለ ኩልየት ዶክቶር ካሕሳይ ንጉሴ ዲብለ ቀደመየ ከሊመት፣ ዲበ ሐልፈየ ክልኤ ሰነት እበ ገብአ ጸገም፣ ዲብ ክል መጃል ተዕሊም በቃዐቱ ለዐቅበ አብያት ጀርቤ ወውረሽ እንደ ዳላ፣ ቀደም እለ እብ ነዘር ሌጣ ልትሀየብ ለዐለ አግቡይ አድረሶት፣ ዲብ እሊ ጎነ ወክድ እብ ፍዕል ለተላ ጋብእ ክምሰል ሀላ አብርሀ። ዶክቶር ካሕሳይ እግል ለትደሐረው እትለ ሓለፈየ ልእከት ህዬ፣ እብ ምህናቶም ዲብ ብናእ ወጠን እብ መሰባል እግል ልክደሞ አግደ ዶር እግል ለአውፉ ትፋነ። ዲብ ሰነት 2004፣ ዲብ ሐንቴ መአሰሰት ቴክኖሎጂ ኤረትርያ ለተአሰሰት ኩልየት ሀንደሰት ወቴክኖሎጂ፣ አስክ እለ 5630 ደረሰ እድሕሪት ክምሰል ህሌት ወሳይቀ ወዴሕ። ዲብ እስብዳልየት አቁርደት ምን ሰነት 2014 ለትመቃርሐ ከደማት ዓፍየት ዕንታት እት ራስላ ምን ቅሩብ ለልሀይበ ክድመት ራድኢት ሻፍገት ምን ተዕበት ወከሳር ማል ከም ለአድሕን መትነፋዕ ሸርሐው። ተፋሲሉ ምን ሙሳ መሐመድ አድም። ዲብ እስብዳልየት መዲነት አቁርደት ምን ሰነት 2014 ለትመቃርሐ ከደማት ዓፍየት ዕንታት ዲብ ረአስላ ምን ቅሩብ ለልሀይበ ክድመት ራድኢት ሻፍገት ምን ተዕበት ወከሳር ማል ክምሰል ለአድሕን መትነፈዐት ሸርሐው። ቀደም እለ ከደማት ዓፍየት ዕንታት ልግበእ ወለትቀረረ እግሎም ነዛራት እግል ልርከቦ እስክ ባርንቶ ወአስመረ እግል ልሳፍሮ ልትቀሰቦ ክምሰል ዐለው ሐቆለ ሸርሐው ለስካን፣ ለክድመት ዲብ ቀበት እስብዳልየት አቁርደት እብ መትአምባተ ላኪን ለዐለ እግሎም መታክል ክምሰል አባረው ምን ሐበረው። መጥመጦርለ ለልትሀየብ ከደማት ዓፍየት፣ ሕማማት ዕንታት ወአብሳር መዳፍዐቱ ለከስስ ድራሳትመ ሰበት ልትሀየብ፣ ዲብ አከዶት ደማነት ዓፍየት ዕንታት ተረት ዐባይ ቀድም ክምሰል ሀላ ለመዋጥኒን እብ ተውሳክ ወድሐው። ዲብ እስብዳልየት አቁርደት ሐኪም ዕንታት ኔርስ ስዩም ጉርጃ እብ ተረቱ፣ እትሊ ወቅት እሊ ዐመልያት ቅርሐት ለከምክም ከደማት ዓፍየት ዕንታት ክምሰል ልትሀየብ፣ ዲብ ረአሱመ ነዛራት ለትሸቄ አለት ሰበት ህሌት፣ እግለ ነዛራት ለትቀረረ እግሎም መዋጥኒን እምበል ድፍዕየት ልትሀየቦ ክምሰል ህለው ሸርሐ። እብ ብዕድ እንክር፣ ዲብ ምዴርየት አቁርደት ስካን እዳረት ደዋይሕ ሸላብ እብ ነቃሰት ነዳፈት ለመጽእ ሕማማት ዐደዮ እንደ አብደው፣ ዓፍየቶም እግል ለአክዶ መጅተማዕ ለመርሑ ሽቅል ነዳፈት ሕበር ወደው። ለስካን ባካቶም እግል ለአንድፎ እበ ለነስአወ ምስዳር፣ ለሽቅል ሕበር ለተአደምዕ ፋኢደት ክምሰል ትረከበት ምኑ፣ መስኡል ፈሬዕ ነዳፈት ድዋር ዲበ ምዴርየት ሻብ ዳንኤል ክዳነ ሐበረ። ዳይሬክተር እስብዳልየት አቁርደት ዶክቶር ወልዱ ዮሐንስ እብ ጀህቱ፣ ስካን ዐዶታት ለወድዉ ሽቅል ነዳፈት ድዋር፣ እግለ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ልትርኤ ለጸንሐ ጨቅጥ ወብዝሐ ሐማይም ክምሰል አቅለለዩ ሐቆለ ሸርሐ፣ ለበርናምጅ ዲብ ኩለን እዳራት ደዋይሕ እግል ልትሸቄ እቡ አትፋቀደ። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ነዳፈት ድዋር አሰይድ ዐብዱ ያዕቆብ ህዬ፣ ወራታት ለሸዐብ ለመርሑ ሽቅል ፊራሮ ነዳፈት ድዋር ዲብ ኩለ ዐዶታት አቅሊም ጋሽ በርካ እግል ልትአንበት እብ ገበይ ንዝምት ልትሸቄ እቡ ክምሰል ሀላ፣ ወለትትሐመድ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክም ህሌት እንደ ሐበረ፣ መጅተማዕ ዲብ ፈዓልየቱ እብ ፈሀም ዛይድ ወመሰባል እግል ልሻርክ አትፋቀደ። መዲር ምዴርየት አቁርደት አሰይድ ኢሳቅ ጥዑም ህዬ፣ አተላላዩ ወፈዓልየት መትነፍዖት ናይለ በርናምጃት እግል አከዶት መራቀበት ትርድት ክምሰል ተትሐዜ እንደ ሐበረ፣ ዲበ ታርፋት ለህለየ እዳራት ደዋይሕመ ሕድ ለመስል ወራታት ክምሰል ገብእ ሸርሐ። መትንሴትናም ናይ እለ ሰዓት አኽባር ዲብ ለታም ህላ፣ እዚ ህዬ ምስለት ለጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።